واہ، واہ۔ راؤ صاحب، آپ کے پاس، آپ نے تو بکرا خریدا ہے کوئی، تو کیا وہ ماجرا تھا کہ بکرے ایسے کہ میرے پاس جو ہے اس کی سکت نہیں، کیا معاملہ تھا یہ؟ جی، اصل میں دراصل یہ ہے کہ سنت ادا رسول کی کرنے کو دل تو تھا، بکرے میری بساط سے باہر تھے دوستو۔ اس عید گھر میں گوشت کی بہتات ہو گئی، اس عید گھر میں گوشت کی بہتات ہو گئی، اس بار میرے ہاتھ میں شاپر تھے دوستو۔ واہ۔ اس بار میرے ہاتھ میں شاپر تھے دوستو۔ ہر گھر سے دو دو بار لیا صدقہ و خیرات، ہر گھر سے دو دو بار لیا صدقہ و خیرات، شاپر جو میرے پاس تھے وافر تھے دوستو۔ اس واسطے بھی اب کے انا بیچنی پڑی، اس واسطے بھی اب کے انا بیچنی پڑی، چونکہ جو رشتے دار تھے کافر تھے دوستو۔ واہ، واہ، واہ۔ چونکہ جو رشتے دار تھے کافر تھے دوستو۔ تو شکیل بھائی، پھر تجھے اور مجھے کہیں اور جانا ہے، ہیں؟ جانا ہوگا۔ جانا ہوگا، ہاں۔ اصل میں یہ ابھی راؤ صاحب نے جس طرف اشارہ کیا نا کہ وہ یہ ہے تو ایک مزاح کا رنگ، لیکن حقیقت میں یہ ایک بڑا سنجیدہ، حقیقت ہے۔ ایسے ہی۔ المیہ بھی ہے ہمارے معاشرے کا اور ان حالات میں اور ان دنوں میں۔ اور قربانی تو ہے ہی اس کا نام۔ قربانی تو نام ہی اس کا ہے کہ آپ اپنے سب لوگوں کو اس کے اندر شامل کریں اور اپنی عزیز ترین چیز کو قربان کرنے کا نام ہے۔ آپ راؤ صاحب، جی، جی۔ کیا آج کے دور میں جو گھریلو زندگی ہوتی ہے، کبھی مار کٹائی گھروں میں، کبھی کچھ، کبھی کچھ، تو کسی نے کوئی دیگچی ماری ہوگی کسی میاں کو؟ سر، یہ تو روٹین ہے۔ کیا کوئی ماجرا؟ کہیں نہ کہیں چلتے رہتے ہیں۔ اچھا۔ یہ کیس آیا تھا کہیں، تو جج کے پاس آیا تھا؟ وہاں سے ایک آئیڈیا ڈرائیو ہوا۔ اچھا۔ جو پوچھا ملزمہ سے جج نے ایسی کیا خماری تھی، واہ، بتاؤ دیگچی کیوں میاں کو تو نے ماری تھی؟ واہ۔ کہا عورت نے دھیرے سے بڑے بے باک لہجے میں، واہ، مجھے تو مارنی تھی دیگ جج صاحب، وہ بھاری تھی۔ واہ! کیا بات، کیا بات! کیا بات ہے! سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اسی کو آگے ہم مذاق کے رنگ میں، ہاں، کریں، کریں، اس طرح کہتے ہیں کہ پیار کا جذبہ حقیقی آنسوؤں میں بہہ گیا، واہ، پیار کا جذبہ حقیقی آنسوؤں میں بہہ گیا، جب مجھے جاتے ہوئے معشوق بھائی کہہ گیا، جب مجھے جاتے ہوئے معشوق بھائی کہہ گیا۔ فارم 47 دکھا کر لے گیا ڈولی حریف، واہ، فارم 45 اٹھائے دیکھتا میں رہ گیا۔ واہ، واہ۔ کوئی پی ٹی آئی والا نہیں بیٹھا یہاں پہ؟ اچھا۔ فارم 45۔ فارم 45 اٹھائے دیکھتا میں رہ گیا۔ گیا، واہ جی۔ دیکھ رہے تھے، اسی طرح نئے محاورے ایجاد ہوتے ہیں، ہاں، اسی طرح نیا روزمرہ بنتا ہے۔ جی، جی۔ اور آخر میں میں اپنے تمام دوستوں سے کہوں گا کہ مجھے دو دو شعر جو ہیں، راؤ صاحب، آپ سے شروع کرتے ہیں۔ جی، ضرور۔ دو دو شعر پھڑکا دیں۔ ڈمپل سڑک پہ ہو یا کسی گال پر جناب، اچھا، دونوں ہی جان لیوا ہیں لڑکوں کے واسطے۔ واہ۔ دونوں ہی جان لیوا ہیں لڑکوں کے واسطے۔ چاہے لگائیں آپ ڈبل ٹیکس حسن پر، ہاں، چاہے لگائیں آپ ڈبل ٹیکس حسن پر، لیکن بجٹ ضروری ہے سڑکوں کے واسطے۔ واہ، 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 واہ۔ بجٹ ضروری ہے سڑکوں کے واسطے۔ بڑی تعمیری قسم کی شاعری۔ جی، جی، جی۔ ایک ٹریفک چالان پہ ہے۔ ٹریفک چالان۔ ہے میری جیب میں 10 نوٹ، ہے میری جیب میں 10 نوٹ، وہ جب جان گئے۔ اچھا۔ ہے میری جیب میں 10 نوٹ، وہ جب جان گئے، نقد کرنے بخدا میرا وہ چالان گئے۔ واہ۔ نقد کرنے بخدا میرا وہ چالان گئے۔ ساتھ ہی بولے کہ دو 10 سے لگائیں ہم کو، اور جب میں نے لگائے تو برا مان گئے۔ واہ، دو 10 سے لگا، واہ، واہ، واہ۔ اور جب میں نے، ہریانوی کلام۔ جی؟ हरियाणवी, हरियाणवी। अच्छा, प्लीज। जी, जी। एक हरियाणवी माँ बोली का कलाम है जी। ना ताज सूं मैं किसे के सिर का, ना तेरे पैरां की धूड़ कोए। वाह। ना ताज सूं मैं किसे के सिर का, ना तेरे पैरां की धूड़ कोए। तैं मेरा क्यूकर बनेगा मुर्शद, बता दे अपणा असूल कोए। वाह। तैं मेरा क्यूकर बनेगा मुर्शद, बता दे अपणा असूल कोए। बणी रहवै या जो बात तेरी, तो बात पल्ले यो बांध मेरी। वाह। बणी रहवै या जो बात तेरी, तो बात पल्ले यो बांध मेरी। खुदा के बंद्यां के स्याहमी बंदे, ना बात करिए फजूल कोए। वाह, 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 वाह। और खुदा ने अरशां पै करकै रिश्ता हजूर अकरम से खुद बताया। वाह। खुदा ने अरशां पै करकै रिश्ता हजूर अकरम से खुद बताया। अली के बरगा इमाम कोए ना, ना दूसरी सै बतूल कोए। वाह जी, वाह, वाह। मैं मानूं रातां की राणी बढ़िया, चंबेली बढ़िया, कंवल भी बढ़िया। वाह। मैं मानूं रातां की राणी बढ़िया, चंबेली बढ़िया, कंवल भी बढ़िया, तैं बाग सारा खंगाळ ठाकर, क्या बात है, क्या बात है, गुलाब बरगा ना फूल कोए। सर, बहुत शुक्रिया। ہاں، بہت بھائی، آپ کا بہت شکریہ۔ راؤ صاحب، آپ کا شکریہ۔ ڈاکٹر صاحب، آپ کا شکریہ۔ آپ کا بھی۔ ناظرین، یہ تھا آج کا پروگرام۔ اپنا خیال رکھیے گا، آس پاس کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔